Group L künü do züko chüzüyo. Neko püno tsü iko je lottery püsü no she. Group L künü do züko. Neko ko je lottery püsü do me.